Аԥсеиқәырхаҩы, абасоуп ишишьҭоу милаҭла иаҭырқәоу аԥсуаа ҳамаҳә ҳәа профессор Џьунеит Каиальп. Ҩышықәса рыҩныҵҟала имаҷымкәа аҭыԥантәи аҳақьымцәа иваргыланы Аԥсны аоперациақәа мҩаԥигахьеит. Иахьа Сҭампыл аоперациа изаҳуеит Аԥснытәи иааз ачымазаҩы. Уи проблемада қәҿиарала инаҳагӡеит. Иҩныҵҟа онкологиа дамҽханакны даман, уи зегь ҳрыцқьеит. Нас иацааиуа апроцессқәа зегь мҩаԥаҳгоит. Агәабзиарахьчара аганахьала Аԥсни ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҿыцӡам. Аус еицаҳуеижьҭеи ҩышықәса ҟалеит. Ари аганахьала еихаҳгаз раԥхьатәи ҳшьаҿа Аԥснытәи ахирургцәа ара иааганы ацәеижьрацәа змоу ирызку аоперациақәа рылархәра, уи аус дырҵаразы апрактика иахысуан. Арҭ аусқәа протоколк иҭагӡаны иҟалеит. Раԥхьа Аԥсны ахеидкылақәа рфедерациа, аԥсуа усзуҩцәа рхеидкылеи Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи русеицура иалҵшәахеит ҩышықәса раахыстәи ҳусеицура. Ари аус акыр ҳаимадара аџьабаа азибоит иахьа уажәраанӡагьы иҳадгылоу, шьҭа иаҳҩызахаз Роен Агрба, иара хатәгәаԥхарала ацхыраара ҳазҭоз рацәаҩуп. Арахь иааԥхьаз ахирургцәеи ҳареи иҟаҳҵаз апрактика ашьҭахь Аԥсны аоперациақәа 17 еицыҟаҳҵахьеит. Убри нахыс 50 иназынаԥшуа дара рхала аоперациақәа аҟаҵара рылдыршеит. Уи аоперациа аҩыза Аԥсны иазааигәоу ақалақь Шәача иҟарҵаӡом. Иахьынӡасаҳауа Аԥсны анҭыҵтә иааны аоперациақәа ҟарҵоит ҳәа саҳауеит. Уи аус хықәкыс иҳаман аԥхьа ҳаналагозгьы. Ари аԥышәа ду рнаҭоит Аԥснытәи аҳақьымцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа азхаҵара аҟынгьы ицхыраагӡоуп. Қәҿиарала инарыгӡаз аусқәа, ажәлар ргәыӷреи рыгәрагареи еиҳа еизҳаит, уигьы ҳхықәкқәа ируакын. Шықәсык аԥхьа иҟаз ахҭыс ҳгәаларшәо иаҳҳәар ҳалшоит ҳара ҳшалахәхаз апрофессор онкологиа аԥшьбатәи аҩаӡара инеихьаз, уаҵәтәи амш агәыӷра зыцәмаҷхаз ачымазаҩ аоперациа анылзыҟаиҵаз. Уи иалҵшәахеит лара илауз уаҵәтәи амш. Мы уже провели очень серьезные операции, профессор провел в Абхазии. Даже на базе, на той технической базе, которая есть в Абхазии. И ты была свидетельница этих операций. Вот. Ну, не имела продолжения. Мы хотели в марте уже провести тоже такую же акцию. Но, к сожалению, по определенным причинам не удалось. О причинах не буду говорить, очень много. Вот. И так как мы собирались уже в июле уже очередную акцию провести, у нас не вышло, так как наш больной уже 3 месяца страдает и в очень плохом состоянии он был, и пришлось уже родственникам деньги собрать и выслать сюда. То есть в чем суть? Если здесь обходится энная такая сумма, в Абхазии обойдется одна треть этой суммы. Потому что, вот как видите, вот эта клиника, основную сумму забирает клиника. Да, здесь обслуживание шикарное, да, здесь оборудование, медперсонал, все. Но, естественно, для наших граждан она само по себе дорогое мероприятие. Сами операции все намного дешевле обходятся. Если мы внедрим вот эти вот те моменты, которые они уже 23 тысячи операций человек сделал, можете представить? 23 тысячи спасенных людей. Вот, а почему бы не использовать его возможность, его знания, чтобы он помог, вот, чтобы наше абхазское здравоохранение стало на ноги? Аҟәа ачымазаҩ аԥшьбатәи аҩаӡарахь инеиз аоперациақәа лзыҟаҳҵеит. Уи иахьатәи лҭагылазаашьа саҳауеит, лгәабзиара шыбзиоу сарҳәоит. Абри аусгьы иацаҳҵар ҳҭахуп. Уи аахижьҭеи ҳаргьы акыр ҳалызҿлымҳауп. Иахьа уи лгәабзиара ҭышәантәалоуп. Ҳәарада, иаргьы аоперациа ззиуз аҭыԥҳа еснагь длазҵаауеит, лгәабзиара аҭагылазаашьагьы ибзианы идыруеит. Надежда, что эту программу в Абхазии продолжим. А пока приходится нам вот привозить людей экстренно. Вот сейчас, пока мы здесь находимся, уже три человека ждут выезда из Абхазии. Это, естественно, накладно, это большие расходы для родственников, для этих. Но другого выбора когда у людей нет, вот, и приходится вот сюда ездить и здесь оперировать. Саргьы аоперациақәа рыҟаҵара снеир сылшоит, аха апрограмма шьақәыргылатәуп, еидкылатәуп, иаҭаху аматериал, насгьы ачымазцәа рсиа, убри зегьы снеиаанӡа иҟаҵатәуп. Убас иҟалеит, Ҭырқәтәыла Џьунеит Каиал Аԥснынтәи изнеиз ачымазаҩ операциа анизыҟаиҵоз ҳара уа ҳаҟан. Иаҳҭаххеит ари ахҭыс анаҳҵаразы. Избанзар, ас еиԥш иҟоу ауаҩы лаша, ихадароу усқәаны иқәиргыло иахьа агәыӷра зцәыӡыз ауаҩы уаҵәтәи амш иҭароуп. Ас еиԥш иҟоу аҟазшьа аҳақьым иԥсҭазаара иахәҭакны иҟоу ныҟәароуп, даҽа ԥсҭазааракгьы дазхәыцӡом. Џьунеит ишиҳәаз ала, апроект аҿы иарбоу хшьаҿак ҳажәлар ргәабзиарахьчара иазкуп. Уи иалыршаны иҟаҵогьы зынӡа имаҷӡам. Аԥхьаҟагьы иҟоуп тәамҩахә змам аусқәа. Сара Ҭырқәтәыла анҭыҵ зехьынџьара сцоит, уа еиқәыршәоуп ачымазцәа рсиа. Иаҭаху амедицинатә программала ишьақәыргылоуп аамҭа ҳцәымцаразы, уа саннеилак, ирласны аҳақьымцәеи сареи аоперациақәа мариала инаҳагӡоит. Ачымазаҩ иҩны даназааигәаха, ирласны дыбзиахоит. Ареабилитациа ирласны иишәо ахәԥсагьы еиҳа еиҵахоит. Аҳақьымцәагьы аԥышәа бзиа рауеит, абарҭқәа анынаҳагӡалак, аусқәа ԥхьаҟа иацаҳҵоит. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы имаҷым ачымазара бааԥс зцәа иалоу. Ҳуааԥсыра урҭ агәыӷра рызҭо аҭагылазаашьа рыҩны ианыҟала, аҳақьым иажәақәа рыла иазгәасҭар сҭахуп, аҩны иуоуа амотивациа атәым дгьыл иунаҭаӡом. Џьунеит изы Ҭырқәтәыла аԥсуа бизнесменцәа рхеидкыла афедерациа напхгаҩыс даналырх инаркны имариахеит ҳадиаспореи Аԥсни русеицура. Иалыршахеит апрофессор напы зиркыз апроект. Анаҩсан апроект аус аруразы Џьунеит ҳтәыла агәабзиара ахьчара асистема ҭиҵааразы Аԥсныҟа дааит. Апрофессор Аԥсны иҟазаара иалагӡаны агәабзиара ахьчара асистема иадҳәало аусқәа ҭиҵааит. Раԥхьаӡа акәны ҳтәыла аҭоурых аҿы зквалификациа акыр иҳараку аҳақьым имҩаԥигеит абариатриатә операциақәа. Ари аус аҿы иара имала иҟаиҵомызт, аԥсуа хирургцәа иваргыланы ацәеижь рацәаны измоу рзы ааоперациак мҩаԥыргахьеит. Ҭырқәтәыла иҟоу ҳадиаспора рыцхыраарала аамҭак азы аԥсуа хирургцәа Ҭырқәтәыла ԥшьымз ахәышәтәырҭаҿы аҽазыҟаҵарақәа иахысит. Аоперациақәа амҩаԥгаразы уаҟа амастер-классқәа мҩаԥигон апрофессор Џьунеит Каиал. Уи нахысгьы апрофессори ҳаԥсуа хирургцәеи Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аоперациақәа амҩаԥгара иалагеит. Ԥхьаҟа иҟаларц иаҳҭаху ауаҩытәыҩса атрансплантациа аусура хықәкыс иҳамоуп. Аҷаҷа, агәаҵәа аԥсахра, арҭ апроектқәа аԥхьаҟатәи хықәкыс ируакуп. Сгәы иаанагоит алшарагьы ҳауеит ҳәа. Уажәраанӡа ҳазлагаз алҵшәа аиуеит, уи амчгьы ҳанаҭоит, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаратәы алшара ҳауеит ҳәа. Апрофессор Џьунеит Каиал иусуратә программа шықәсык аԥхьа ишьақәыргылоуп. Убри азы аԥхьаҟа иазгәаҭоу аоперациақәа анымҩаԥиго аҭыԥ аҟны днеиаанӡа аамҭа мгаӡакәа аоперациа аҟаҵаразы амедицинатә программа шьақәыргылатәуп. Уи аус арманшәалоит. Ҭырқәтәыла иҭаҳхыз анҵамҭа аефир иазҳархионаҵы, иҳарҳәеит Џьунеит арҭ амшқәа рзы Аԥснынтәи дыззыԥшыз даҽа чымазаҩык аоперациа шылзыҟаиҵаз. Агәыӷра ду ҳамоуп Џьунеит ачымазцәа ириҭо адоуҳатә мчы шеизҳауа иҟаиҵо иусқәа рыла. Ҩышықәса раахыс Ҭырқәтәыла иҟоу ҳадиаспореи Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи имҩаԥырго апроект иалагӡаны згәабзиара зырҽеиз рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Урҭ рахьынтә иҟоуп уаҵәтәи амш азы агәыӷра зауз. Ҳгәыӷуеит ари апроект иалагӡаны згәабзиара ахьчара зҭаху ҳажәлар ианаамҭоу ацхыраара рауп ҳәа. Џьунеит Каиал илиршаз блала иаҳбеит. Агәрагьы ҳгоит ари ауаҩы лаша иеиқәирхо адунеи агәаҳәара зиҭои иареи шеиниало ала. Фаина Матуаԥҳа, Виола Кәыкәыскьыр, Абаза аканал азы.